Шумбрат! Ванода тя павазу ломанть лангс, конац афкукс павазу. Сяс мес исяк мон максыне мекольце экзаменозень. Отметкат нинге мзярс аш, но мон арьсян, што сембось кармай лац. Экзаметтне ульсть, мон ба мярьголень, стакат, сяс мес ульсть финнонь, англань кяльса. Но мон сембонь максыне. И тяни ули пинге ваймосемс, якамс ушетнень пачк. А ушетнень пачк тяса минь якамс ули кода. Ломаньда ульцятнень эса лама, мон могу тинь няфтемс. Сембе ащихть эзепнень лангса, якайхть, ялгаснон мархта корхнихть. Мон надиян, што Россиясонга курок кармай тяфтама ситуациясь. Но тяни мон молян библиотекав. Нинге январь песта сявондень книгат библиотекаста. Тяста, ошень оцю библиотекаста. Библиотекась, конечна, нинге сёлкф, кода и ламоц заведениятне тяса, тя ошть эса, Финляндияса. Но ули кода максомс тя книгатнень, мон тинь сяда тов няфтьса, кодама тёждяста синь можна путомс. Васенце книгась англань кяльса, «Сисем брат». Вообще оригиналсь финнонь кяльса, но мзярда мон молень библиотекав, ёрань сонь сявомс финнонь кяльса, тя книгась сёрматф стака кяльса и морафтомс сонь стака, эряви лац содамс кяльть. И мзярда библиотекарсь марязе, кода мон январьста корхтань финнокс, сон предложила, штоба мон сяволине тя книгать англань кяльса. Омбоце книгась уже финнонь кяльса, ва тя. Сон аф ламода сяда тёждя. Конечна, кафцьке книгатнень эса морафтонь простой карандаш мархта, валкс мархта, но сяка морафтыне. Тяни библиотекасотама. Тов, конечна, сувамс нельзя, сёлкф. Ну, мон сейчас няфтьса, кода тяса можна максомс книгатнень. Ну, ванода, тяса няфтеви, кода путовихть книгатне. Эряви путомс, тяста сяват кодама тейть эряви кяль, ну, или финнонь, или англань. Путцайть тов книгатнень. И всё. Мон сявса англань кяльть. Путса книгать. Васенце книгась есть. Seven Brothers. Путса тов омбоце книгать. Весь, омбоце книгась тяса. Алда лиси чек, што мон максыне книгатнень. И всё, сембось пяк тёждя. Но книгатнень максыне, а морафтомс сяка кати-мезе эряви. Сянкса мон сань ва тяза, kirjakauppa, тя книгань лавка, суватама. Сейчас тяфтама оцю, оцю книгань лавка. Мон ёран рамамс идень книгат англань и финнонь кяльса. Сяс мес ёран поладомс тонафнемс кяльхнень, но содасайне синь нинге аф тяшкава, штоба лувомс серьёзнай литература. И ванода, мезе мон мунь: тяса улихть англань кяльса книгат, но рузоннесонга улихть. Англань кяльса сявса ва тя книгать. Но эряви нинге сявомс финнонь кяльса, мон ёралень няфтемс, мзяра питнесна. Ну, кепотьксонди, ва тяня. 25 еврот, тя почти 2000. 2000 фкя книгать. Тяса ули Муми-троллень книгань целая серия. Кафкса книгат. Улема, синь сявсайне. Тя идень ёфкст. Можна мярьгомс тяфта. Книгатне рамафт, тяни можна симомс кофеда. Мзярда няине, што торговай центраса панжада кофейнясь, мон пяк кенярдень, сон пяк мазы, мон арьсень, што вот тоса можна озамс и симомс кофеда, сивомс мезевок танцтиня. Но ащемс тоса нинге аф мярьгови. Ситуациясь Финляндияса, конечна, ламода сяда цебярь, но сяка аф мярьгови нинге ащемс ся васттнень эса, коса могут улемс лама ломаньда. Тяни мон ащан ляй трваса, панжихть тюльпаттне. Ляй трвать эса пяк лама ломаньда, тинь няйсасть. Ушеса тячи лямбе. Мон надиян, што курок карман куца, эста видеода мокшень кяльса кармайхть сяда лама, и тинь видеотнень эса карматада няендема аф аньцек монь. Сяс мес мон арьсян, тинь сизеде няендемс аньцек монь. Тянь лангса тя видеось, мон арьсян, аделави. Сембонди шумбраши и паваз.